อ่ะ เบิ่งชาวบ้านเฮามาซื้องัวเลี้ยงงัวงามนะครับ สาวน้อยนะครับ เบิ่งมันซื้อเท่าไหร่ หมื่นอยู่นะครับ นี่ หมื่นอยู่นะ สีแดงนะครับ นี่ โอ้ ฟันแท้เพิ่นขึ้นนะพี่น้อง สีแดงดีเลยครับ นี่ เบิ่งเพิ่นขายเท่าไหร่ ของไผของไผ นี่ หมื่นแน่นิดหน่อย เล่นมาว่าไปกันเรื่องหัว อยากพันบ่บ่า เพิ่นซื้อจักพัน หมื่นเท่าไหร่ หมื่นพอดีบ่ หมื่นพอดี งานบ่ว่าไม่ได้บ่ แม่นเบียร์น้อย บ่ทันได้ตกลงกันอยู่ เพิ่นสิซื้อ 2,200 โอ้ หมื่น 2,200 12,200 บาท สีแดง ประมาณนั้นแหละงวดนี้ อยู่หมื่นพัน หมื่นสิบห้าร้อย หมื่นสอง แล้วแต่คนซื้อ นะ แดงดีเด้อ พี่น้อง ประมาณนี้ บรรยากาศอยู่กลางๆสนาม โอ้ งัวตามกันพี่น้อง นะ เบิ่งงัวผูไปก่อนพี่น้อง ผมเบิ่งไว้ตัวหนึ่ง 132 ประมาณนี้ ตัวนี้ 132 33 นะครับ ผมยืนอยู่สูงเลยพี่น้อง ส่วนอายุนี่บ่ได้เบิ่งฟันพี่น้อง น่าจะ 3 4 ปีแล้วนะ 4 ปี ได้ 32 ยาว เบิ่งท้ายคักๆกัน เดี๋ยวเบิ่งแผ่นหลังนำ 32 หลังก็บ่ทันมีเนื้อปานใด 32 หลักสาม ผมว่าแต่หลักสอง บ่สองดอก งัวตัวนี้มันหลักสาม เนื้อมันหลายอยู่ สามหมื่นสิบ บ่ ซั่งมาเลยบ่ครับ 400 เท่าไหร่บอกร้านนี่ คันโล 70 มันสิได้ 2,900 เด้ คันโล 70 โอ้ ก็ประมาณนี้แหละ เวียดซื้ออยู่มัน 72 73 สามหมื่นสิบห้าร้อย ชาลูเล่ เล่มันๆเลย 135 นี่ราคาเหมาตัว สามหมื่นสิบห้าร้อย ถ้าเป็นกิโลก็อยู่ประมาณกิโลละ 72 73 นี่แหละครับ บ่เกินนี่ เปลี่ยน เอ้า อยากกิโลซั่งมานี่ บอกน้องแหน่ 470 เดี๋ยวผมสิหารให้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็นตัวหนังสือให้ สามหมื่นสิบห้าร้อย แต่ซื้อแบบเหมาตัว 470 กิโล ตัวนั้นนี่อ้ายขายบ่ โอ้ เหลือตัวเดียว แหม เอาพี่น้องเป็นข้อมูลเนี่ย คันงัวผู้อ้วนๆ ถ้าอ่อนนี่เขาก็บ่เอานะครับ อาจจะราคาบ่ได้กันนะครับนะ ต้องแก่ๆ เอา เบิ่งหันนี่ เบิ่งท้ายให้แล้วบ่ เอา ขอโทษขออภัย เบิ่งอีกทีหนึ่งก็ได้ 135 470 โล เนาะ เบิ่งราคางัวผู้กันพี่น้อง 28,000 เขาให้ 28 145 ผมบ่รอก็บ่ซื้อ เบิ่งหางมันเปิดบักใหญ่นะ หางมันก็บ่สวยเนาะ หางแบบใหญ่นี่ เอานี่ ของแท้นี่ ได้ 28,000 โอ้โห โอ้ ชาวบ้านซื้อต่อ เสียจู 28,500 ขายงัวผูกับพี่น้อง เพราะผมเบิ่งงัวผูไว้สามตัวนะครับ ชาลูเล่ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นนี่แหละ บราห์มันรอๆเนี่ยตัวหนึ่ง สองตัว โอ้ ซื้อ 28,500 ขายต่อ 30,000 เอากำไร 1,500 จับเชือกคราวเดียว ชาวบ้านมาให้กำไร 1,500 13,000 นะครับ ตัวนี้ได้สูงร้อย ว่ายืดเหยียดเกือบ 150 ครับ ว่ามันแขวคู่ได้ 23,000 23,000 ยังขายดีนะครับ 22,300 บาท ตัวนี้ขายแล้ว 145 พี่น้องนะครับ บ่ได้เบิ่งฟัน 2 3 ปีได้นะครับ แต่ต้องเบิ่งฟันนะครับ จังสิรู้ นี่ 22,300 ตลาดนี่คึกคักนี่แหละพี่น้องนะครับ ตลาดส้มป่อยน้อยนะครับ เพราะว่านายฮ้อยต่างถิ่นหลายนะครับ สารคามนะครับ อุบล ร้อยเอ็ด สุรินทร์ บุรีรัมย์ ขอนแก่น มาเบิดนะครับเด้อ โคราชพวกนี้ก็มานะครับเด้อ 22,300 บาท เวียดนามกับเขาพี่น้อง แล้วก็มีปัญหากันนิดหน่อยนะครับ คู่ปรับเก่าเขานะครับ เขาเคยปะทะกันมาแล้ว อยู่แยกกันช่างคู่นี้ งัวหน้าบ่ตัวนี้ ได้มาจักโตมื้อนี้ มาห้าโต ขายเบิดแล้วบ่ โอ้ งัวยังได้ขายบอกน้องแน่นี่ นี่แต่งัวสิ โอ้ งัวผูเด้อพี่น้องเด้อ เออ งัวผูนี่ฮอตมาแรงนะครับนะ มาห้าตัวขายหมด ขายเกลี้ยงเลยนะ เอาเบิ่งหันผมให้เบิ่งท้ายแล้วบ่ โอ้ พี่น้องขอโทษขออภัย โอ้ ฟันแท้ขึ้นสองคู่อยู่ มันบ่ได้เบิ่งชัดๆพี่น้อง แท้หรือน้ำนมมันอยู่ โอ้ย มันบอก อ๋อ งัว 2 3 ปีแล้ว 3 ปีแล้วพี่น้อง งัวแก่แล้วล่ะขายดี นี่ถ่าย โอ้ นายฮ้อยมาหลาย เวียดนามเขาหลายแฮงนะครับ บรรยากาศคึกคักพี่น้อง ถ่ายงัวผูไว้ดิพี่น้องนะครับ เบิ่งไว้สามโต เล่ผูตัวหนึ่ง แล้วก็บราห์มันผูสองนะครับ ร้อยสองสามหมื่น ตัวนี้ 35 เขาให้ โอ้ เนื้อคักเลย เอาอย่านอน อย่านอน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย นอนแหละพี่น้อง อ่ะ ลามัน ผมมาเบิ่งใหม่แล้วล่ะ ผมถ่ายไปนะครับ เพื่อสิได้ฮู้เด้อ เนื้อเขาหลายนะครับนี่ ว่ามันใหญ่กว่าตัว 28,000 ผมถ่ายอยู่นะตัวนี้ ก็สิ 35,000 แหละครับนะ งัวหนาผูๆ หูสั้นๆ แฮงดีนะครับ ขายดี เขา สองสามบัก มันแต่มันต้องเบิ่งฟันนะครับนะ ว่าจักปี